Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 21, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuanmi pawl tla cu CC le ZRA in an kaihmi an thleng aw veve. Paletwa le Mizoram pehtlaihawknak lamzin an phit thawk. Ralhrang bomb thlaknak in minung 14 an thi. Ralhrang helicopter pahnih kahsak, pakhat sar ngah zo. Gaza ah leipar doawknak kan fehpi tiah Israel in an phuang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingin kan lo sawm. CC le ZRA in an kaihmi an thleng aw veve. Chin ramkulh saklam Tonzang peng sungih cangvaihnak tuah veve CDF Thadou le ZRA ihsi karlak ih an kaihsak awkmi ralkap an thleng aw veve tiah kap hnih ralthuam kai lam cun an sim. A liamcia May ni 16 sun doawknak ih kaihkhih tong CDF Thadou ralkap minung pali le ZRA ihsi ralthuam kai sungtel minung pakhat pawl cu thleng aw veve dingin thurel tlangnak an neihmi cu hlawhtling zetin an tuahsuak thei a si tiah Chin dothlengnak sualtu hrekkhat pawl cun an sim. CDF Thadou ralthuam kai sungin minung pali le CNA ralthuam kai pawl in kaihmi ZRA ihsi ralkap sungtel pakhat an thleng awkmi a si. Kaihkhihmi an thleng awknak ah hin buainak zianghman a suak lo ih rualrem zetin an tuahsuak thei. ZRA ralthuam kai minung pakhat khal ZRA kut sungah a thleng zo. Cuvekin Chinland Council sungtel CDF Thadou ralthuam kai minung pali pawl khal CDF Thadou ralthuam kai kut sungah an thleng zo tiah Tonzang tualsungmi pakhat cun a sim. Kap hnih ralthuam kai doawknak sungah Chinland Council sungtel CDF Thadou ralkap minung pali pawl cu ZRA ralthuam kai pawl in an rak kai ih ZRA ralthuam kai sungtel ralkap minung pakhat khal Chin National Front, CNF, CNA ralthuam kai pawl in an kai ve. Ralkap kan kaihsak awkmi kan thleng awknak ah hin zianghman buainak khal a um lo tiah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun a sim. Anih cun, doawknak sungih kan kaihsak awkmi ralkap kan thleng aw veve. ZRA ralthuam kai pawl cu CNA in an kai. Kan pawlkom sungtel a simi CDF Thadou cun ZRA ralthuam kai pawl hnenah ralkap kan kaihsak awkmi kan thleng aw veve ding nan lungkim maw tiah dilngennak an nei. Cutin ZRA pawl khal in kan ralkap pawl an thlahmi a si. CDF Thadou ralthuam kai pawl ta cu Chin ramkulh Tonzang peng sungih cangvaihnak tuahtu an si ih Chinland Council sungtel an si vekin ZRA ihsi ralthuam kai pawl hi Tonzang peng sungih umtu le cangvaihnak tuahtu an si ih a caan caan ah Chinland Council thawn kan kap aw ṭheu tiah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun a sim. Paletwa le Mizoram pehtlaihawknak lamzin an phit thawk. India ram Mizoram kulh Lawngtlai District ihsin Chin ramkulh Paletwa lam ih thil phurhnak lamzinpi pawl cu India thuneitu pawl in a ni bikhiahnak tuah lo ih lamzin an phih zo ruangah Yakha ramkulh sungah a let in thil man a kai zo tiah Paletwa peng tualsung mipi pawl cun May ni 20 sun ah an sim. Hmunram um hliakhlaitu pawl ih an sim dan vek a si le hi ramri pehtlaihawknak pawl cu ramri kilhim duh ruangah India thuneitu pawl cun a liamcia May ni 16 sun ihsin a ni bikhiahnak tuah loin an rak phih thu an sim. Cuih thusuahnak an tuahmi cu May ni 20 sun in a takram ih hmalaknak an neih ruangah India ram ihsin Yakha ramkulh sungih ei in an phurhmi khal a cem zut zozo. Dawr hrekkhat ahcun ei in siseh, thilri dangdang khal a man a kai thluh zo. Yakha ramkulh sungih tualsung mipi siseh, Paletwa peng sungih tualsung mipi khal ei in lamah khuaruahhar in an um zo. May ni 20 sun ih a tak ih hmalaknak an tuah ruangah Yakha ramkulh sungih tualsung mipi pawl cu harsat lam an pan vivo ding. Ei in phurh luhnak tiang an kham ruangah Yakha tualsung mipi hrangah siatnak tampi a thlen pah thei. Cuvekin Paletwa peng sungih tualsung mipi pawl khal nasa zetin a hnor thei. Dothlengnak caan sungah a let rori ih thil man a kai thluh ahcun Paletwa tualsung mipi le Yakha ramkulh tualsung mipi pawl hrangah nuntuk khawsaknak hrang a har zet ding. Yakha ramkulh sungah hin khuapi lak doawknak a rat suah 2023 kum November thla ihsin ralhrang council pawl cun leipar pehtlaihawknak lamzin, tidai ih pehtlaihawknak lamzin pawl an rak phit thluh zo. Cutin ralhrang council pawl in pehtlaih awknak lamzin pawl an phih thluh ruangah tualsung mipi pawl cun Lawngtlai le Paletwa pehtlaih awknak lamzin hmangin Yakhai lamah ei in an tolh lut ṭheu. Asinain tu ahcun Paletwa le Lawngtlai pehtlaih awknak lamzin an phih sal tikah mipi pawl cu tuih hlan hnakin harsatnak an tong vivo thei. Yakha ramkulh le India ram Mizoram kulh karlak i sumdawnnak tuahtu U Caw Nai khal in, Tuvekin ramri pehtluaknak lamzin hmuahhmuah an phih thluh ruangah Yakhai tualsung mipi siseh, Paletwa tualsung mipi pawl cu tuih hlan hnakin harsatnak an tong ding. A tangsun thilri man pawl khal a let rori in a man a kai thluh ding tikah harsatnak tongtu le tangka nei lo mipi menmen hrangah cun thil ol lo tak a thleng leh ding tiah U Caw Nai cun a sim. A rei hlanah furpi a thleng ding. Vanruahti a tam ahcun tipar ihsin ei in phurh lut a ngah lo ding i leipar khal in ei in phurh lut a ngah nawn lo ding. A hlanah cun fur khalah saw lamzin hmangin India ram lamah lamzin harsa cingin ei in an rak phur ṭheu. Asinain tu ahcun India ramri pehtluaknak an phih tikah cuvek khal a ngah nawn lo ding. Curuangah mipi pawl cu tuamhlawm awknak sivai lamah siseh, ei in ngah theinak ding hrang khalah siseh, tualsung mipi pawl cu nikhat hnu nikhat harsatnak kan pan thawn a bang aw thlang ko a si, tiah hmunram um hliakhlainak tuahtu pawl cun an sim. Ralhrang bomb thlaknak in minung 14 an thi. Kayin ramkulh Cungṭu khuapi kiangkap ah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn siseh, duhtawk i ralthuampi an kahmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 14 an thi, tiah Mon Liberation Army, MLA, cun May ni 20 zan lamah thu an suah. MLA i an phuan dan vek a si le ralhrang council pawl in raldonak vanzam siseh, ralthuampi an kahnak ruangin nunnak liamtu tualsung mipi minung 14 sungah kum 3 hri hruai nauhak minung pahnih, naupai minung pakhat le kum 60 le kum 4 tluk i upa minung pakhat an tel. Cuih tlunah phungki nauhak, phunhriak kai thei cin nauhak minung 24 pawl khal nasa tukin hriamhma an ngah i, ke khat lam tan ververtu khal an um. Ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlakmi ah Kanni khua i phungki tlawng, Bali, Kamayai khua i phungki tlawng, Tahluai Thaw khua i phungki tlawng, Wika khua i fimzirnak tlawng le tualsung mipi umnak inn tamzet khal a siat thluh. Cuvekin April ni 15 ihsin May ni 20 sun tiangah Cungṭu khuapi kiangkap ah kannih MLA telnak, KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap le ralhrang karlak i dovawknak a suah ruangah tualsung mipi pawl khal ralring tein um cia dingah le vanzam thawn bomb thlaknak sungin kan him tlang theinak dingah relnak ding khur lai ding khalin theihternak kan lo nei duh a si, tiin Mon Liberation Army, MLA, cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang helicopter pahnih kahsak, pakhat sar ngah zo. Kachin ramkulh Bammaw khuapi ah ralhrang thazaang ra betawtu ralhrang council pawl i helicopter pathum cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in May ni 20 sun ah an kap i, helicopter pathum sungah pahnih cu siatkap in an kap ngah. Ralhrang thazaang behtawknak i an hmanmi helicopter pakhat cu kan sar ngah zo. Cuih helicopter mawngtu ralhrang strategic le a kut hnuai pakhat khal an thi, tiah KIA thuthang cun May ni 20 zan lamah an nemhnget thu an phuang. KIA thuthang hrampi pawl i an phuan dan vek a si le May ni 20 zan lam nai 1 luan hrawngah ralhrang pawl i umhmun khuarnak Bammaw Sa Ka Kha 21 i ralhrang thazaang ra bettu ralhrang council pawl i helicopter pathum cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an rak kap siat. Siat neknek i an ngahmi ralhrang helicopter pakhat cu Suiku khuapi, Irrawaddy tiva dunglam, KIA battalion 5 hmunram i hram lakah a tla puak. Cuih ralhrang helicopter tlaknak hmun ahcun KIA ralthuam kai pawl khal an va thleng thluh zo. Cuih ralhrang helicopter sung i totu ralhrang strategic le a kut hnuai pawl khal an thi thluh tiah kan thei. KIA strategic pakhat cu a kut hnuai ralthuam kai pawl hnenah a ra leng. KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang helicopter an kah thlakmi cu Suiku ihsin Irrawaddy tiva dunglam KIA battalion 5 hmunram i hram lakah a tla puak. Cuih ralhrang helicopter a tlak puaknak hmun ahcun KIA ralthuam kai pawl khal an va thleng thluh zo. Cuvekin ralhrang helicopter pakhat khal Suiku ah poi hruakin a linglet lam in a ṭum. Hi ralhrang vanzam cu a thla a kiak thluh. Awlsam zetin a zamsuak thei nawn lo ding. KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang helicopter pathum an kahmi sungah pakhat cu hman awk ṭha nawn loin a siat neknek thluh i meisa thawn a kang thluh. Pakhat khal a thla kiak thluh in hman awk a ṭha nawn lo. Ralhrang helicopter a tla puakmi sungih to ralhrang khal an thi thluh. Cuih ralhrang helicopter tlaknak hmun ahcun kanmah ṭangkhawm mipi ralkap pawl kan thleng thluh zo, tiah KIA strategic pakhat cun a kut hnuai ralthuam kai pawl hnenah a sim. A hlan khalah KIA ralthuam kai pawl cun ralhrang council pawl ih rinsan zetmi le raldonak hrangih an hmanmi jet fighter le vanzam khal an rak kahthlaksak zo. Dothlengnak sualtu KIA ralthuam kai pawl cun a liamcia 2021 kum May ni 3 sun khalah Kachin ramkulh Mumauh peng Myuhtit le Kungla karlak ah ralhrang council pawl ih Mi-35 raldonak helicopter pakhat khal Kachin Independent Army, KIA, pawl in an rak kahthlaksak. Cuih raldonak helicopter an kahthlaksakmi ah helicopter mawngtu Major Cozaya Thun, Captain Tan Thun Lin, Sergeant Joshua Aung pawl khal an rak thi. Cuvekin 2024 kum January ni 3 zinglam nai 11 le minit 59 hrawngah Waimo peng ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Napho kemi ei-in phurtu ralhrang council pawl ih Mi-17 helicopter pakhat khal KIA pawl in an rak kahthlaksak thotho. Cuih ralhrang helicopter an kahthlaksak lai ah vanzam sungih totu ralhrang minung pariat khal an rak thi. 2024 kum January ni 16 sun khalah Shan ramkulh saklam hmunram Kuatkhai peng Nanphatka khua ih davawknak ah mawhnak nei lo tualsung mipi bom thlatu ralhrang council pawl ih China tuah FTC-2000G raldonak vanzam jet fighter pakhat cu Kachin Independent Army, KIA, pawl in an rak kahthlaksak zo, tiah KIA thuthang hrampi cun an reportmi sungah an tarlang. Gaza ah leipar davawknak kan fehpi ding tiah Israel in an phuang. Israel ralkap pawl cun Palestine kilvennak Gaza saklam le thlanglam hmunram ah nasa zetin leipar davawknak kan fehpi thok a si, tiah May ni 20 sun ah thusuahnak an tuah. Reuters le a dang thuthang agency pawl ih an phuan dan vek a si le Israel le Islamic pawlkom Hamas ralthuam kai pawl cu Qatar ram ah kahcolhnak thu rel dingah May ni 17 ihsin an rak thok nain hlawhtling loin Israel ralkap pawl cun leipar ihsin davawknak an fehpi tiah an phuang. Middle East thuthang pawl cun ram hnih karlak ih kahcolhnak thu an relmi an hlawhtling lo a si ahcun tuihlan hnakin Israel le Hamas ralthuam kai karlak ah davawknak a sosang sinsin ding. Gaza saklam hmunram ah Israel ralkap pawl in March thla ih davawknak an rak fehpi hnu ah tuiṭum hi rapthlak sawnmi davawknak an fehpi salmi a si. Israel ralkap pawl cun tuiṭum ih davawknak kan fehpimi cu a thawkfang lawng a si, tiah an sim. Israel ralkap pawl in nasa sawn ih leipar davawknak an fehpi hnu ah Palestine mipi tel in Hamas ralthuam kai minung 130 hnakih mal lo an thi zo. Ramleng thuthang pawl ih an sim dan ahcun Israel Prime Minister zung thawn thurelnak kan tuahmi ah kahcolhnak thu tel in a cang theimi lamzin hmuahhmuah hmangin forhfialnak kan nei, tiah an sim. Hamas le kannih Israel karlak ih kahcolhnak a um theinak dingah cun kan mipi ralphawi an kaihmi zaten an thlahzalen thluh theinak ding, sualsuaimi a do rerotu Hamas ralthuam kai dawisuak thluh theinak ding, Gaza khuapi ah davawknak um nawn lo verver dingah kannih kan duhmi a si, tiah Israel lam cun an sim. Hamas ralthuam kai pawl cun ralthuam ziangkim thlah thluh in Israel ralkap kut ih pek awk thluh ding cu an duh lo ruangah ram hnih karlak boruak cu nasa tukin a sosang sinsin dingin a lang. Tufangah ram hnih karlak ih kahcolh thu an relmi an hlawhtling lo ruangah kahcolh thu rel tlang ding khal an cawl thluh tiah theih a si. Israel lam cun Hamas ralthuam kai pawl ih an kaihmi Israel mipi minung 10 thlah dingah le ni 30 sung kahcolhnak tuah dingin an dil vekin Hamas ralthuam kai pawl cun kumkhua kahcolhnak tuah dingin thu an suah. Cuih Hamas ralthuam kai pawl ih thusuahmi sungah cun ralphawi an kaihmi Israel mipi thlahzalen ding thuhla a tel lo ruangah Israel pawl cun kumkhua kahcolh thu an lungkim lonak a si, tiah Middle East thuthang cun an reportmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.